ابا، تو چو تئی پوزیشن ءَ یکی بگندی ترا چی دو کوچ ترا استیں۔ باندا منی آخری پیپر ءَ، تئی سائیکل وامداری ءَ برتن، سائیکل ءَ جوڑ کن منی واسطہ۔ منی آخری پیپر ءَ برباد مدی۔ سائیکل من کواچی بیاری نو؟ سائیکل ہاں، اولاتی بچک نشتا۔ گڑا گپے وجہ سائیکل پاک گر، باندا منی آخری پیپر ایں۔ بس صحیح مرے، حالے گری۔ برو۔ منا او بی ایچ نہ کنا، من زانی۔ فوٹا بگندا، منی چشمہ بگندا نا۔ پس نہیں۔ سجی نہ دیے منا۔ ابا، مردم آیا انگو نشتگا نا، تو برو گپے وجہ مر رہا لوگا۔ بس صحیح، تو برو مور اڑاؤ۔ آؤ۔ شہر واشنگ اڑاؤ۔ مرچی پکنک چون ہم بٹی؟ زبردست، بروبر ہم۔ وشا؟ آؤ۔ بلے چاہ گندے کمو شیرکن تاں۔ ما و نوا کہ منا شکرین نے۔ او نا، تو نوا گوں۔ اڑے چون تا چا؟ چا سک شیرکن تا، چنے زانے؟ ہاں۔ بنائیں تگا، یہ واجہ شو چیک نہ کو تگا۔ من دو کیل شکر مان کو، من نزان چو شیرکن باں۔ بات تا ور دو کیل مردم انوی مہنگائی یا مان کا و مہنگائی ہے۔ او بچا کڑائی بنائے تگے تا، سوچا کہ تا، او مسالہ نہ چار تگا۔ بھی پرواہ نے پکنک چو بھی۔ ہمیشہ ٹماٹر سک مہنگائی تو جس کتا۔ ہاں؟ اڑے۔ اے چیز سرپد نبی بات آوا، نہ شکر گوشی من آورا، من شوگر ہیں، ٹماٹر نہ آورا۔ منی گردن ہوتا مہنگا یہ ڈاکٹر ہوا منا ہوتا۔ ما ٹماٹر جن ورگا، ما نہ کنگا، چچک ما کنگا آیا۔ آ گپا ہو۔ ہاں۔ بلے مرد پیدا گی، اے مرد چو ٹشا پشے مردے۔ منی حالا اے وزیر پول دورہ پیدا کی پول پرشتا۔ ہاں، واقعی بلے ہو۔ پٹک کے۔ او بارے کیت جست پدی کنیں۔ پٹکیں وزیر ہیں، ہاں۔ وزیر شہر مرچی نوکری گپاں رو جاننے گوش کر رہا۔ منی واٹر سپلائی ہفتگی بھی آراب ہے۔ بس کیت، کیت گپاں جاننے۔ بلے دے گپتے۔ نزدیک بھی نہیں پاتا ہے۔ بلے پاتا کیت ہے، بھی بعد میں آئے۔ چی کنے؟ بلے سیکل و سے اوشتا تا۔ ای من کہ تقریباً پکنک والا باں۔ یک کہ من لازم دیاں۔ یہ حالے گریں بریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جوڑے وجہ تو ڈاڈے برابر ہے۔ جوڑ وشے برابر ہے وزیر صاحب۔ برابر ہے۔ جوڑ وشے وزیر ہے۔ چال ہے، برابر ہے۔ چال ہے، برابر ہے۔ سلام علیکم وزیر صاحب۔ ٹینٹ وشے برابر ہے، الحمدللہ، ٹینٹ وشے برابر ہے، ٹینٹ وشے برابر ہے۔ بیا، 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 بیا۔ وزیری سمجھگا ہوں، سائیکل کا پنا جنے، وزیری سمجھگا ہوں۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا، بیا۔ اچھا، بس۔ مجھے دیکھو، چیا نہیں؟ ٹینٹ وشے برابر ہے، تب کیا کہ ٹینٹ ہے، طبیعت وشے۔ بیا، واجہ نزدیک کم بیا۔ صحیح شہر، شہر۔ بیا، بیا۔ تمہارا دل نہ بے نزدیک کا بیا۔ بیا، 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 کم نزدیک کا۔ صحیح، صحیح۔ واجہ شر ہے۔ ما وقت نے ارادہ ہوتا کہ شمے وڈی نہیں کر رہا، بیا ہیں، تو ما جی ہاں۔ کر رہا تھا کہ بعد ما تر استقبال کنے وشیں جی ہاں۔ کہ منی واٹر سپلائی ہفتگی بھی خراب ہے، شر نہ بھی۔ واٹر سپلائی خراب ہے؟ ہاں، آپ نے۔ اشی مسئلہ حل بھی جلدی۔ اچھا، گڑا منی مسئلہ اشی ہے۔ پریشان مبو۔ اشی پریشان مبو۔ منی سائیکل مسئلہ ہے۔ سائیکل؟ شوروم شتگیں سائیکلی واسطہ اشی وزیر شپارس لوٹی۔ وزیر چینی سپارس لوٹی؟ ہاں، نزاناں، مرچاں نوکیں سسٹم کشتگ ئے۔ تو کاغذ گونا؟ آؤ، کاغذ بیار منو بدے گڑا۔ بلے، بلے، بلے۔ منی وجہ چاں سرابیں دو کوئل سرائیں۔ ارے۔ واجہ بجن، گپاں بجن۔ گپاں بجن۔ آؤ، آؤ۔ دو کوئل انتی۔ اچھا۔ دو کوئل انتی۔ چو وڑی وجہ بکاں۔ سے کوئل انتی۔ سے کوئل بھائی، دو کوئل۔ ہاں، ایشی کوئل وہ لوٹا ہے نا، کوئٹہ وزیر سے۔ صاحب ہے۔ جی، وجہ۔ منی لوکل مسئلہ ہے نا۔ ہاؤ۔ آ ٹیمبا ما لوکل سرا پوٹو جتا، منی ہمیں یک دستخط وجہ چے ما رگڑ ورگا ہوں، انو ما شتگاں پدا دفتر ء، ہاؤ۔ منی پوٹو ء دفتر والا پجا نیارگا کہ اوشی تو نہ ہے نا، اچو سال ما رگڑ ورگا ہوں، منی پوٹو تک پجا نیارگا، ہمیں لوکل سر من جتا۔ ایشی واسطے پریشان، باندا آفیس بیا آؤ۔ منی مسئلہ ہاؤ، 10 بجا بیا آؤ۔ واجہ ناشکار تو کا نام تی آرا بیتا، منصور، منصور کتا۔ اوشی بخاری کئی؟ ناشکار مسئلہ۔ جی واجہ۔ ہاؤ۔ نام اچھا۔ نوکل مسئلہ کم ہو۔ بلے واجہ جندا ہاں۔ جست بکنے کجام وزیر؟ واجہ تو چو پٹک کے چونے وزیری ہے تو چی وزیر؟ ما پبلک ہیلتھ ہے۔ ہاں، او، پبلک ہیلتھ ہے۔ دیا، کسی پبلک نا۔ ہیلتھ۔ بلے پٹک کے تم نلا تو چون شش فٹاں وزیر تو 4 فٹ ہے۔ سفارشی۔ ما سفارشی ہوں۔ ہاں۔ اچھا، ہاں، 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 ہاں۔ یعنی پجارک بجی۔ ہاں، ہاں۔ بلو ہمیشہ نا منی نا واجہ پیسرا برز بتا اسمبلی پروشتا بلا کے۔ ہاں۔ ہاں۔ کستن تو وجہ نشو ترپ آئے گا، ماشاءاللہ شرم میں کار ہے، ہاں۔ کار بھی انشاءاللہ، جی۔ میرانی ڈیم میں مائی پچی گوادرا رہو گا، میں تربتا بیتے ہیں۔ تربتا کے انشاءاللہ، باند پتا آرڈر کرا نا۔ مسئلہ حل بی۔ مسئلہ حل بی۔ مائی گا ما جانا پشو دے۔ او۔ او۔ ارے مسئلہ درست ہم نندو کائی حل کنگی۔ نہ حل با۔ درست حل با، درست۔ ہاں۔ ہاں، بس ترا وتی کاغذ گونا، منا سکلے؟ وتی گونا۔ ما تیاں کاراں ترا دیاں، تو مار ٹھکانے جاگہ ہی بگوش، ما کار نے۔ آفیس یا باندا؟ کجا گلتی آفیس؟ آفیس ادھر سیٹلائٹ نہیں؟ سیٹلائٹ۔ اچھا، سیٹلائٹ۔ ہاں، سیٹلائٹ، ہاں۔ آو، آو، کیچ گرامر کرا بیا آو۔ ہوتی ٹرانس گپ جا۔ ٹرانس ہے، او، دو مگو دو کوئل سرا سے کوئل۔ واجہ، میں مسئلہ تو حل بکا نا، انشاءاللہ میں 30 40 ووٹ ہاں۔ 30 40 ہزار ووٹ۔ آو، آو۔ ہاں۔ ترا رسنت ہیں، آو۔ بس صحیح، سے ما با چونا ووٹ بوئے پدا۔ ہاں۔ شما منی بشار۔ چونا نو۔ منی دوئیں نکنے ووٹ وزیر کا۔ بس صحیح، شی کار مکائیں۔ بس صحیح۔ ما شما یک دم پکنک ہمیں گپا اتیں، گندے میں مسئلہ باری چون حل بنا۔ لگے بس فرشتہ ہی بوا۔ اللہ دایا گنا۔ ہمیں شما برابر کر رہا ہوا۔ کر نگے دے گپی، دروگ نہ بند گیا چیز شما خیال۔ کوشش ہے بھارت والا وزیر۔ اور ڈائریکٹ کوشش ہے۔ ہاں۔ پدا اے گپ بھی جا، اشی ما چار فٹا ہاں۔ کمی منگا ہیں۔ ہاں، مردوں کے دروگ بندی پیشن عید بھی عید نہیں۔ ہاں۔ سیکل نام نگرے پاس تک تو۔ اچھا، جانا چھوڑان بس۔ جی آؤ۔ کاغذاں واٹس اپ کن کہ دیر نہ لگی نا۔ باند ہے، باند ہے، آؤ۔ واجہ تو موبائل فون ہے، تو چون گپا ہے؟ اے، فون ہے شما، چون مردم، اے، منی مردم فون کے اے سنا۔ وڑا واجہ تو گپا ہے، فون پہ رنگ دے گا ہے۔ فون کے شی تو کا ڈبل ہے نا؟ اے وڑا اے ڈبل موبائل ہے، دار کا مچن ڈبل ہے۔ واجہ اے وڑے موبائل نہ بنتا کہ تو گپا ہے، رنگ پہ بیتے۔ کجام کمپنی ہے گی؟ اے مرچن واٹس اپ والا نمبر ہمیشہ پیدا کر۔ چون تو گپا ہے، پتہ ٹھیک ہے، اگر تو گپا ہے، رنگ کے بلا آواز ہاں، واجہ تو وتی صحیح مسئلہ ہے۔ ہاں، من مسئلہ ہے۔ شان بڑھاؤ، نہیں، نہیں، شکار بھی، شکار، شکار، شکار بھی آؤ۔ شان، شان بڑھاؤ۔ شان وش، شان وش بڑھا۔ نو، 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 نو۔ کلام بہ مشی سے بہ پر کر کی میں بہ پر دا پیپر بہ کپاتے شی مار گھر کو چنے کہ میں جان چھوٹے۔ اجی بہ پر تی برو آتا یہ حال وجہ۔ ادا نا بری پشتا۔ چون امبو۔ ہاں، ابا۔ ہاں، بگوش۔ تو جان ششتگے تو مستگے چو؟ من جان نشو، ترا کلام بی بی تو فون کو تا، اے ٹیم تو فون کو تا، چیا؟